Ez bi Bismîllahî îbtîda kena, raziqê aman û xasan pîya kena. Rebbî, hemd û şukrî ancax to rê bî, kîbr û medh û fexrî pêro to rê bî. Ehmedê Xasî. Ehmedê Xasî nuştoxo tewr verîn yê kirdkî yo. Serra 1867 de nehîyaya Lici Hezan de ameyo dinya. 8ê Sibatê 1951 de Hezan de dinya ra bar kerdo. Mezelê ey Hezan de yo. Nameyê ey Ehmedê Sofî Hesenî yo. Mîyanê şarî de bi nameyê Xasî, Ehmedê Xasî, Seydayê Xasî û Xoceyo Xasî zî şinasîyeno. Nameyê babîyê ey Hesen, dadîya ey zî Medîna ya. Nameyê kalikê ey Mela Osman, nameyê babîyê kalikê ey Umer û nameyê kalikê kalikê ey zî Xan Ehmed o. Kalikê ey Mela Osman ameyo Hezan de melayî kerda û êdî na dew de mendo. Xasî tehsîlê xwu Medreseyê Mesûdîyeyê Diyarbekirî de temam kerdo. Îcazeyê xwu destê muderrîs Muftî Îbrahîm Efendî ra girewto. Perwerdeyê tesewufî zî verê Şêxê Neqşîbendî Şêx Evdilqadirê Hezanî het temam kerdo. Îcazeyê şêxitî girewto la çiray şêxitî nêkerda. Xasî wextê xwu de memurîye zî kerda. Hezîrana serra 1330 de seba muderrîsîya merkezê Diyarbekirî tayîn beno. Dima Temmûza 1331 de bi se quruş meeş seba muderrîsîya dewa xwu Hezanî tayîn beno. Badê ke demeyêk nê wazîfeyî keno, na rey seba muftîya Licî tayîn beno. La demoyo ke kilm dima o bi xwu nê wazîfî ra îstîfa keno. Muftîya ey di serrî û di aşmî dewam kena. Badê ke îstîfa keno, agêrêno dewa xwu Hezan û hetanê mergê xwu uca ciwîyêno. Ey kitabê kirdkî yo tewr verîn Mewlidê Kirdî 1892 de nuşto. 1899 de Diyarbekir de çapxaneyê lîtografya de 400 nusxeyê ey ginayê çap ro û vila bîyî. No kitab hetanî nika çend rey transkrîbeyê alfabeya latînkî bîyo. Ehmedê Xasî bi erebkî, fariskî, tirkî û kurdkî û kurmanckî zî nuşto. Eserê ey ke çap bîyî û nika estî nîyê: Mewlidê Kirdî, Kitabut Tesdîd bi Şerhê Muxteserî Tewhîd.